Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih nhen thoi pơjei băl plŏng hlôi kơ 'long pơgăn. Rim 'nu đei trong kơdâu kơdih, hăm dôm kơ tơdrong pơgăn athei yak mă hlôi. Dôm kơ tơdrong pơlong lăng, păng dôm tơdrong pơmat tat truh. Kư̆m đei bơ̆n mơn kơ achăng lê̆ tơrŏng, wă pơ̆k kơplah tơdrong pơlong lăng hloh kơ jơhngơ̆m bơ̆n kĕ pŭ iŏk. Rŏ lăng, yua kơ lu bơ̆n kơnhăm dêh kơ tơdrong pơgăn jŭm dăr, mă hiơt kơ Kră Yang, Sư bơih jơ̆ đei dan trong năm 'bơ̆t anăp lu bơ̆n. Păng Sư gô ăn kơ lu bơ̆n kĕ jei. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 5, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Byron Bohnert, kơ̆l 'bai: Adrin kiơ̆ rok trong pơjei băl. Inh ưh kơ wă hơdai tơdrong pơjei iŏk lăm trong kơdâu pơjei băl. Pơjei aseh noh jơ̆ tơdrong pơchơt hơyă tơpă. Đei ngăl pơma khan noh jơ̆ 2 phŭt pă gơh dui jơhngơ̆m lăm tơdrong pơchơt. Rim sơnăm, dôm kơ pơjei aseh kơdâu đei lơ aseh pran hloh đơ̆ng rim kơ anih jơ̆p kơ teh đak năm akŭm pơjei băl. Đei lăm noh anăn mă pơma truh tơ tơdă pơjei băl Triple Crown, anih mă aseh pran hloh gô kĕ jei kơ pêng chăl lăm minh pơyan wă kơ jing đe ư-ang. Yua kơ thoi noh, đơ̆ng tơ'ngla pơjuăt aseh truh tơ aseh wă kơdâu adrin đĭ jơhngơ̆m wă kơ đei đe gô ư-ang. Lăm tơdrong pơchơt 'nâu, đei bơngai hơgei gơh lăng băt kơ rim aseh khan lê̆ adrol aseh ayơ gô kĕ jei. Lu sư lăng đơ̆ng dôm tơdrong, đơ̆ng kơ adrol kơ noh, păng đơ̆ng pah wă pơjei băl truh tơ trong aseh wă kơdâu pơjei băl, wă pơma khan hơdrol, hơdrol kơ pơjei băl. Aseh sư đei gơh yua lơ hloh kơ kon bơngai. Lu sư ưh kơ băt kiơ gah pơjei iŏk dah đei pơma đơ̆ng lu bơngai juăt kơ pơjuăt aseh kơdâu pơjei băl păng wă kơ kĕ jei. Kơplah mơ̆t tơ trong aseh wă kơdâu pơjei băl, lu sư jơ̆ kơnhăm lăng tơ anăp. Na gah lu bơ̆n thoi yơ? Phara kơ aseh kơdâu pơjei băl, lu bơ̆n ngăl ăn kơ bơngai nai pơma hơtŭt 'bơm bơ̆n tơplih kơ chu yom kiơ̆ Kră Yang chông anhăk. Kon bơngai jơ̆ ưh kơ băt tôm, yua kơ thoi noh kơdih akâu kon bơngai ưh kơ băt tơdrong kiơ 'lơ̆ng hloh ăn kơ kơdih akâu kư̆m thoi ăn kơ lu bơ̆n. Na Kră Yang ưh kơ thoi noh, Kră Yang jơ̆ gơh hơgei tôm tơdrong, Sư băt tôm tơdrong. Lu bơ̆n athei hŏk pơhrăm tŭk lê̆ dôm tơdrong mă pơm kơ bơ̆n pă kơnhăm, mă ưh dôm tơdrong gô hơleh bơ̆n lĕch đơ̆ng trong mă Kră Yang đei dan bơih. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei lăm Hêbrơ chăl 12 trong 1 krao rim 'nu chơ̆n jơhngơ̆m kiơ̆ trong pơjei đei ăn kơ lu bơ̆n. Brei mơsơ̆ inh đei băt kơ hơmon gah aseh kơdâu pơjei, anăn sư Assault. Jơ̆ minh lăm 13 tŏ aseh đe ư-ang đei kĕ jei lăm tơdă pơjei băl tơ pêng 'măng Triple Crown lăm minh sơnăm đơ̆ng sơ̆ pơjei aseh kơdâu lăm teh đak Mi truh tơ sơnăm 2018. Kơplah oei hơlơ̆p, sư đei tơdrong truh, juă 'bơm 'long suĕng trŏ jơ̆ng sư truh tơ jĭ dêh. Đe dan kơ sư anăn Sơnglŏng Jơ̆ng Jo, yua kơ sư yak năm jol khoi, ưh kơ đei bu tơchĕng sư đei truh tơ kĕ jei thoi noh. Mă lei kơplah mơ̆t tơ lăm trong kơdâu pơjei, sư đei pơm kơ lơ bơngai đei tơplih đon tơchĕng. Blŭng a, sư kơdâu pơjei ưh kơ đei kĕ jei, mă truh tơ đei minh pơjan tơdă tih kơ pơjei băl. Hlĭch tơpă, sư đei kơdâu pran păng jei sư, pơm kơ lơ bơngai ƀôh chrêu tơpă. Hơmon kơ aseh 'nâu kư̆m nhen thoi lu bơ̆n. Kư̆m đei dang ei lu bơ̆n tam mă đei kiơ. Mă lei ưh kơ sĭ thoi noh na bơ̆n ling lang thoi kơ hmă đĕch. Kăl kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m adrin pơtrơp yak năm tơ anăp. Mă đei dôm kơ pơmat tat dah kư̆m huay mơ̆n. Lu bơ̆n gô đei tơƀơ̆p pơmat tat lăm tơdrong arih. Mă lei 'nĕ ăn sư pơm kơ jơhngơ̆m bơ̆n ngĭl ngŭl. Athei ăn jơhngơ̆m lăng tơ Yang Yêsu păng lui kơjăp. Gơnang kơ Sư, lu bơ̆n gô kĕ jei. Kôrintô 1 chăl 15 trong 57. Ƀok Pôl jơ̆ minh 'nu bơngai đei đon lui tih. Sư đei pơtôch chăl arih sư 'lơ̆ng rŏ. Timôthê 2 chăl 4 trong 7. Lăm trong yak năm 'noh, mă khan tơƀơ̆p dôm tơdrong pơmat, sư đei pơma khan: Mă bơ̆n đei tơdrong gleh pơmat tat, bơ̆n kư̆m hiôk chơt. Yua kơ tơdrong pơmat tat noh wă hơmet tơdrong lui bơ̆n kơjăp khŏm khŏm. Rôm chăl 5 trong 3. Gah lăm aseh kơdâu pơjei đei jơhngơ̆m pran pơtrŭt sư kơdâu đĭ jơhngơ̆m pran. Păng kơplah lu bơ̆n 'maih wă achăng, noh jơ̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tu kơ jơhngơ̆m pran tơgŭm lu bơ̆n pơtrơp yak năm tơ anăp. Mă khan tơdrong đei pơmat tat thoi yơ, mă khan trong tơ anăp đei lơ tơdrong pơlong lăng, hơpơi kơ lu bơ̆n gô pơtrơp kơdâu tơ anăp truh tơ keh đang kơ pơjei lăm chăl arih bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kon kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Tơdrong arih 'nâu jơ̆ tơdrong pơjei đei lơ tơdrong pơlong lăng. Mă lei kon lui ngeh đei tơdrong mơsêh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, kon gô đei jơhngơ̆m pran kĕ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong pơmat tat. Apinh Ih ăn kơ kon jơhngơ̆m pran, jơhngơ̆m chơ̆n wă kơ pơtrơp yak năm lăm trong pơjei kơdih akâu, mă khan tơƀơ̆p dôm tơdrong gleh lap pơlong lăng. Apinh tơgŭm kon ling lang năm tơ anăp, chơ̆n jơhngơ̆m truh tơ anih hơgăt mă Ih hơmet ăn kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Trong kơdâu pơjei oei hơdai buăl. Păng buăl jơ̆ bơngai pơdrơ̆ng gô kơdâu. 'Nĕ ăn tơdrong pơmat tat pơgăn. Kư̆m 'nĕ ăn nơ̆r pơma ră roi đơ̆ng bơngai nai pơm kơ buăl năm pă tơklă trong, athei lăng tơ Kră Yang na kơnhăm truh tơ anih hơgăt, wă kơ đei jơhngơ̆m chơ̆n na pơtrơp yak năm dơ̆ng. Yua kơplah buăl bơwei đon lui, sĭt Ƀă tơ kơpal plĕnh gô ba buăl truh tơ anih hơgăt lăm kĕ jei. Buăl tam hơmet wă kơdâu đĭ jơhngơ̆m bơih ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch ala bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.